Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa koy sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video ra, da ni ganda dalla dalla, hunkuna iri ka no iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka audio hinka kaŋ go araŋ se, araŋ ga hin ka te ka conversion a ma te afallaŋ. Danga ni gonda waazu no ihinka no kaŋ go ni se, kaŋ ni ga ba ma i daŋ care ga day, i ma te day afallaŋ day. I kulu ga te danga minti 5 5, ni ga ba ma i convert care ga, i kulu a ma te afallaŋ ka, a ma te minti 10. Wala binde waazu yaŋ no go ni se, wala binde vocal yaŋ ya-cine, a ma te day audio yaŋ no ya-cine kaŋ go ni se, pata-patante yaŋ no ni ga ba i ma te nangu fallaŋ day, i ma margu care ra. To, inshallah, hunkuna iri ga cabe araŋ se fondo kaŋ araŋ ga hin ka audio, wala binde baa musique yaŋ no ni ga hin ka afo, ihinka, ihinza daŋ care ra, a ma te afallaŋ, inshallah. Kaŋ manci nda kukandiyaŋ iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma, da hunkuna ga ci ni wane chaîne wo ne ra kaa sintina kaŋ se i ga ne Zarma Tech TV. Ni mana naanu iri se abonnement, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma, naanu iri se abonnement. Waati kulu kaŋ cine araŋ na video guna ka ban, wala ni video kaanu ni se, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma kambe ɲa din naanu iri se. Araŋ wane kambe ɲa din naanu ne, nga no ga ci video kaŋ iri go ga kande go ga kaanu araŋ se. Wo-din mo no ga naŋ iri mo ma kande araŋ se video taji, inshallah. Ok, masha Allah, sohõ mate no iri ga te, manci application no iri ga goy da, wane website no iri ga goy da, ni ga furo ni wane Google Chrome ra, wala browser kulu kaŋ go ni se ya-cine. Sohõ alal misali, sohõ iri ma furo iri wane Google Chrome ra ya-cine. Ni suuru hala a ma feeri. Ok, masha Allah, da a feeri ni se ya-cine, ni ma ka neewo nangu kaŋ ni ga recherche wo ya-cine, ni ma mate kaŋ cine ni go ga di. Haray kaŋ ay go ga hantum, ni ma hantum yaadin, inshallah, ni ma te http s, ni ma daŋ colon wane wo. Ma ka ma hantum slash, slash. Ma hantum audio, audio. Audio join, sohõ ni ma naanu ne dash wane wo. I game ra, ni ma hantum join. Join. Kaŋ cine ni go ga di, ni ma ka ma no dot com. Ma lancer a ma koy. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine wo-din za ni to ga hantum ya-cine ni lancer ya-cine, ni ga di a ga cabe ni se, a ga ne ni se, ne nangu kaŋ ni go ga di plus wo go, ni ga di a ga daŋ ni se Add tracks. Sohõ ma ka ma naanu plus wo boŋ ya-cine. Za ni naanu ya-cine, a ga ni hã fondo, nga ga ba nga ma furo ni wane carte mémoire ra ya-cine, ni furo a ra ya-cine. Ni furo a ra ya-cine, ni ma ka neewo sohõ iri ma a kande ni wane folder do, sohõ ni ga furo nangu kaŋ ni wane musique go. Sohõ i ma ka i wane audio do. Audio. Wala sinda hay kulu se. Nga no i gonda ga waazu no. Ay mana di nangu kaŋ waazey go no, wa ma hin suuru. Sohõ kulu ne. Ok, mémoire ra do no waazey go. Ok. Sohõ i ga ka ya-cine araŋ di neewo. Kitaab Lakdari. Dida, sohõ i ga ba i ma i convert care ra, sohõ i ma naanu sintina ya-cine. Za ni to ka naana ya-cine, sohõ ni go ga di a go ga koy. Kaŋ cine ni go ga di wo, sohõ ni na wo-din sintina daŋ, sohõ ni ma ye ga ka neewo naŋ kaŋ a na daŋ ni se. Ne pluso do koyne, Add tracks, sohõ ma naana koyne. Sohõ ihinkanta, ni di wane, 2, 3 ne wane, sohõ nga mo koyne i ma naanu. Sohõ ni ma hin suuru, araŋ di nga mo nga ne ya koy ya. Sohõ araŋ di i kulu, ihinka kulu marganta ga te 1 heure da minti 55. Wone gonda 1 heure da minti. Sohõ mate no ni ga te waati kaŋ ni na haya, kuma ni ga ni wane ni ga écrano candi a ma ye ganda. Écran beera ma zumbu kayna. Ma candi ya-cine. Za ni candi ya-cine ga ka neewo. Ni ga naŋ kaŋ a ga daŋ ni se Join. Neewo nga ne ya-cine, ma naana ya-cine. Za ni naana ya-cine, ni ma hin suuru kayna. Kaŋ cine ni go ga di wo ya-cine. Ni ga ni escape. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ di a cabe i se ya-cine sohõ neewo. Da ni celular go français no a ga cabe ni se télécharger. Da a go anglais mo no a ga cabe ni se download. Sohõ i ga ka neewo i ga naana ya-cine. Ok, neewo mate kaŋ cine wo, da ni ba ni ga maa barmay a se, da ni ba ni ga fay da ya-cine. Sohõ ni ga ka ne ni ga daŋ télécharger. Sohõ mate kaŋ cine araŋ go ga guna neewo ya-cine, sohõ a go ga ni télécharger ya-cine, i ma feeri araŋ se araŋ ma di. Mate kaŋ cine araŋ di a nga ne ya-cine, sohõ a go ga ni télécharger no sohõ. Ni ma hin suuru hala a ma koy, inshallah. I ma stopper kayna hala a ma koy. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ iri wo, a ga iri wane lokaco za se, iri si kay ka hangan kala a ma furo. Za a to ga furo ya-cine, mate kaŋ cine go ga di, sohõ méga 105 no. A gonda, zama 1 heure da minti wo ga cine gumo, i ga te i ku, i ga cine gumo se. Sohõ iri wo iri si kay ka hangan a ma furo se. To, inshallah, fonda kaŋ ni ga gana ka audio conversion, audio kaŋ yaŋ go ga dake-dake care ga, da ni ga ba ma i margu-margu ka te afallaŋ, inshallah, mate kaŋ cine i ga te da no. Ne no i ga ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.